Swartbroot un Melkschuum-Koffje. Oh, gifft dat weer dat lecker Swartbroot?, froog en ollerde Mann, as he rinkomen was. Wat moi, dat ji de Backeree weer open hebben. 14 Daag hebben wi al överleggt, wor wi nu uns Broot kopen sullen. Denn nehm ik gliek 6 Pund mit. Ik hoop, dat dat so smeckt, as mien Opa dat immer maakt hett. Tominnst hebb ik mi genau an sien Rezept hollen, antwoorde de junge Mann achter de Tresen. Sien Naam was Jesko un he muss sük nu eerst wennen: an de neje Levenslaag, de Kamers in Opas lüttje Backeree of blot an de Tipperee op de ollerweltske Kass. De Priesen wull he eerstmal so belaten, nu wo Opa Hinnerk d'r nich mehr was. Noch vör 10 Daag harr he mit sien Skizzenbook an't Haven van Palermo seten. Denn harr sien Vader hum na heel lang Tiet weer an- un na Huus ropen. 5 Daag later harr de Notar in Wiesmoor hum verklaart, dat hum de lüttje Backeree van sien Opa tofallen sull. He kunn dormit maken, wat he wull, man he sull toeerst noch en half Johr de Backeree wiederföhren. Dat was en grote Överraschung för Jesko west. He harr immer goot mit Opa kunnt. He harr sogor de Utbillen in't Backerhandwark maakt. Man mit 23 harr he mit mal docht, du wullt doch noch mehr van de Welt sehn un noch wat anners lehren. So was he na Hamborg gahn, um dor Fotografie un Design to studeren. Dat was nämlich immer al sien leevste Tietverdriev west. Man 2 Johr later begreep he, dat he dorvan en heel egen un en heel anner Vörstellen harr. Dor was he anfangen, de Welt to bereisen. Mit de Tiet funn he Gefallen an dat Urban Sketching. He fotografeerde de Steden, wor he henkomen dee, nich mehr. He mook sük dor mit Pottlood un Waterklören en egen Bild van. Dör half Europa was he nu al komen un harr de Biller in sien Boken sammelt. Besünners Italien harr 't hum andaan. Man nu stunn he in de lüttje Backeree an de Utfallstraat van Freeborg un dormit vör en heel anner Opgaav. Jesko harr gliek sehn, dat he noch en Bült anners maken kunn. Bi de oostfreeske Backworen wull he nich stahn blieven in de komende 6 Maand. He kunn sük goot vörstellen, wo Opa Hinnerk smüsterlacht harr, as he de Bedingung van de Arvskupp opschrieven dee. Sien Opa was al immer en Güüt west. Man de lüttje Villa, worin de Backeree ünnerbrocht was, was ok in de Johren komen. Dat murk man ok an de Blömen un Planten in dat grote Glashuus, dat gliek an de Achtermüür van dat Geschäft anbaut was. In de komende Weken mook de Enkel mit sien Vader dorut en lüttje Galeriecafé. Nu gaff dat Swartbroot un Melkschuum-Koffje, Botterkook un Melkries, Kookjes un lüttje Pizzaecken, frisch ut de warme Oven. Dat kwamm in disse Sümmer bi de Radfohrers best an, un so wurr dat lüttje Huus bold van völ mehr Minschen anstüürt as vördem. Op Karkhoff harr sük Jesko in all de Tiet nich traut, denn he kunn sük noch goot an de Beerdigung van sien Oma besinnen un wo hum dat achterna gahn was. So gungen de Weken un Maanden in't Land, un een Dag, bevör he sük entscheiden sull, wat mit de Backeree gebören dee, pingelde kört vör 6 Ühr 's avends noch mal de Klingel över de Ladendöör. En paar Minüten dorvör was en grote Schaar över dat Schaufenster fallen. En schötig Wohnmobil harr vör de Döör hollen. De letzte Gasten in dat Café wassen nett weg un Jesko rüümde noch hannig de Tafels of. As he achter de Tresen komen dee, wassen hum bold de Tassen un Tellers van't Tablett neiht. He muss sien Ogen tokniepen un weer henkieken. De Urlauber, de nu vör hum stunn, leet haast nett so as sien Opa. Blot was de Mann heel bruunbrannt un harr en heel düüster Sünnenbrill op mit en opfallend rode Gestell. Jesko doch gliek an en Hollanner. Man de Frömde was wahrhaftig Opa Hinnerk. Un de was mit Ehr gedeent, as he sien Enkel achter de Tresen hanteren sach, un mehr noch, as he gewahrde, wat he ut sien Backeree maakt harr. Moin Jesko, mien Jung. Dormit hest nich rekent, dat ik noch mal weerkomen dee, wa?, sä Hinnerk smüsterlachend. Ja, man Opa, du büst doch gor nich doot, stammerde de Enkel verbaast. Weetst du, Jesko, dien Vader hett alltiet klaagt, dat he nich wuss, wat ut di worden dee. Un nadem mien Lina stürven was, hebb ik mi en Hart nomen un endlik mal dat maakt, wat ik all de Johr nich kunn. Un do harrn wi de Infall mit dat Testament, un ik hebb mi dat Auto hier vör de Döör hüürt un bün d'r eenfach mit op Tour gahn. Un dat ik doot was, hett nüms an di seggt. Dien Vader hett immer blot an di seggt: Opa is d'r nich mehr, of: He is weg. Un dat was ik ja ok, vertellde Hinnerk sien verwunnerde Enkel. Man de grote Fraag is nu: Wat wullt du mit mien Backeree maken? Dat mutt ik mi noch överleggen, sä Jesko un knipoogde, blied, dat sien Opa d'r weer un an't Leven was. Villicht kannst du noch een, twee Maand wiedermaken. Ik glööv, ik mutt noch eerst wat rutfinnen in Italien. Dorbi doch Jesko an Luisa ut Palermo, de he de hele Tiet nich vergeten kunn.